สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางด่วนๆของแม่เก๋นะครับ เพิ่นฝันว่าหนอนจอควายเพิ่นเนาะครับ ออก 41 เต็มๆ มื้อนี้เพิ่นฝันดีอีกแล้วนะครับ ฝันเกี่ยวกับช้างน้อย ฝันเห็นนำใดมีโชคนำนั้น ลองไปติดตามกันว่าเพิ่นฝันจั่งใด ลองไปติดตามกันด่วนๆเลยครับ เก๋ครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า เป็นไงเนาะแม่เก๋ ฝนตกบ่ ฝนเซาไป เซาแล้ว เริ่มลดน้ำ เริ่มลดแล้ว เข้าเกิดบ่ล่ะ เกิดแบบหัวล้านจั่งซี้ บ่อนเกิดก็เกิด บ่อนหัวล้านก็บ่อนหัวล้าน หรือว่าเกิดกับพ้องกันเลยเด้ จ้า ครับ แม่เก๋ฝันดีบ่ ฝันจั่งใดแม่เก๋ ก็ฝันว่าช้างน้อยแกแล่นไปแล่นมาแล้ว แล่นเมื่อยแล้วมั้ง เมื่อยแล้ว แล่นเมื่อยแล้ว ก็เลยไปเซาฮ่มไม้ พอฮ่มไม้ เซานอนฮ่มไม้แล้ว ไอ้ลมมาแบบแฮงๆ แฮง แมงบง ไอ้เขียวๆ ตัวน้อยๆ ลง ขูใส่ช้าง ลงดินก็หลาย ใส่ช้างก็หลาย เขียว เขียวอยู่เบื้องหลังนั่นแหละ ตกใส่หลังช้างเอาเถาะ อ่า คือว่าอัน ฝันเกี่ยวกับแมงบงเนาะ แมงบงตกใส่หลังช้าง ครับผม จ้ะ เป็นช้างน้อย ตัวนี้ฝันได้นำใด มีโชคนำนั้นเด้อแต่เก่า จ้ะ ก็มีโชคอยู่ มื้อนั้นก็ฝันว่าช้าง ไอ้หนอนจอไอ้ควายก็ออก 41 มื้อคืน อ๋อ มื้อคืนนั่นบ่ อ่า เออ ข้อยตีแม่นนี่ตัวเนี่ย นั่นน่ะ เออ ไว้ลงให้เนาะ เอานี่เราไว้ลงก่อนไปซั่นล่ะ จ้ะ ว่าจะไปเลือกตั้ง ว่าข้อยโทรไปจะนั่นอยู่ ไปจนค่ำ เลยบ่ได้กันจักเทื่อ โอ้ เจ๊ไปเลือกตั้ง เออ ว่าจะไปเลือกตั้งล่ะ ข้อยก็เลยโทรเบิ่ง ก็เลยบ่รับ ก็เลยเอาไว้โทรรอบแรก จ้ะ ก็โทร เห็นแม่เก๋โทรมา โทรกลับก็บ่ได้รับอยู่ เขียนควายเด้อบุ จ้ะ เออ ก็เลยบ่ได้จังหวะกัน เอ้า ซั่นดอก มีจังหวะที่เนาะ จ้ะ มีตุ้ยลงให้บ่ล่ะ กดรับบ่หันเด้อ จ้ะ มีตุ้ยว่า กันเจ๊ เอาบอกแม่ตุ้ยไปทางอื่นก่อน มันชวนกัน จ้ะ จ้ะ ใช่อยู่นี่นะ อยู่หม่องนั้น จ้ะ จ้ะ ตีจั่งใดบัดเฮา เอา เกือบสิตีแล้ว ตีโทรมาก็เลยให้อ้ายตีก่อน แล้วเราตี เดี๋ยว บ่ได้ ก็สิตีอัน ให้เป็นช้างหนอน หนอนตกใส่หลังช้างเนาะ ก็สิ 91 แล้วก็ 16 ว่าซั่นแหละ ที่มันเคยออกอยู่ประจำ อ่า มีแม่เก๋กับสี่ซั่นแหละ อีกตัวหนึ่ง แม่นบ่ แค่ยืนเบิ่งซื่อๆ ไหม เออ อยากได้สามตัวก็ 491 สินะ จ้า โอ้ จ้า 491 เออ 461 สินะ จ้า สามตัวเนาะ โอ้ จ้า หมอรวยตีให้ถืกเด้อ มื้อนั้นแม่เก๋โทรมานำขึ้นเนาะ จ้า แล้วว่า ถ้าฝันใหม่กันเด้อ จ้า ซั่นน่ะ แม่เก๋ได้เว้าฟังว่า โอ้ย มันก็ช้างหนอนจอควาย 41 นั่นแหละ สิมีหยังล่ะ ว่าสิ แม่นบ่ อ่า อ่า คือได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่ลีตีหยังก็ 70 หมดเด้ อ่า โอ้ย มีสิตีจะถืกว่าล่ะ เออ เรามี 41 อยู่ 41 ถืกอยู่ อ๋อ ถืกอยู่เนาะ โอเค เออ ก็ต้องตีถ้าเราต้องถืกเนาะ จ้า อันนี้มันก็ว่าช้าง หนอนตกใส่หลังช้างมันก็ 91 นั่นแหล้ว จ้า เออ 91 แล้วก็ 90 เออ มันบ่ 90 ดอก มันบ่ได้ศูนย์เนาะ เออ มันก็สิ ออกดีอยู่ มันก็สิ 961 มันตัวมันเคยออกอยู่ดูแม่นบ่ 61 เฮา อ่า เนาะ อ่า แต่ว่าเน้นที่ 91 เนาะ จ้า แต่ว่าหมอรวยตีสามตัวซอยนั่นล่ะ 491 อ่า 461 เท่านี้ล่ะ จ้า โอ้ ฝันดี ขอให้ถืกเลขเขาเด้อ โอ้ย เสียดายวันไปลงให้ บ่ได้จังหวะกัน ให้น้องปอนบอก 07 อ่ะ น้องปอนบอกตัวเดียวบ่ อ่า บอกท่าไว้ว่าคือเตรียมไว้เถอะวะ อันนั้นขอเว้นไว้ก็ได้มาก็ได้ 07 น้องปอนเนาะ เออ จ้ะ ผมบอกว่าเช้านี่บ่ จ้ะ น้องปอนเด้อ บอกพี่น้อง 07 น้องปอน จ้ะ แล้วบ่ได้เพี้ยวให้น้องปอนเลยว่าได้ตัวน้อยทำ เน้นบ่ เขียนที่นี่ละ ก็บ่ให้ฟังซื่อ บ่เขียนก็บ่ได้เป็นหยัง เขียนแล้ว เขียนแล้ว แต่มันอยู่ประเด็นคือ เอาน้องปอน จ้ะ นำเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อ น้องปอนบอก 07 เพิ่นเคยบอกแม่เขา จ้ะ เด้อล่าสุดนี่ จ้ะ เนาะ ก็บ่แน่เด้ 07 นี่ ย้อนหลัง จ้ะ ย้อนหลังของไอ้น้องสาวเจ้าก็ได้เด้นี่ พ้อกัน จ้ะ บ่ล่ะ พ้อคุณนางบ่ล่ะ บ่ คุณนายบ่พ้อ คุณนายเพิ่น ไอ้นาไปรับอยู่สนามบิน เออ เก๋กลับก่อน เก๋ โอเค เก๋กลับก่อน เก๋ก็กลับก่อน เออ จ้ะ เออ ฝากมาขายปลาทูเนาะ จ้ะ เพิ่นก็ฝันในตัวนี้นะเมื่อวาน แล้วก็เลขเราออกย้อนหลังอยู่เด้ ตัวเดียวนั่น จ้ะ ก็น้องปอนนี่ล่ะ จ้ะ โอ้ เอา ก็สรุปเนาะ ว่าแม่เก๋ฝันว่าได้ก็เว้าให้ฟังเทื่อนึงนะ เก๋ฝันว่าช้างเก๋แล่นเล่น แล่นเมื่อยแล้วก็เลยไปฮ่มไม้ ไปเซาเมื่อยอยู่ฮ่มไม้ บัดนี้ลมมา ลมบักแฮงมา ไอ้หนอน หนอนโตเขียวๆน้อยๆแหม ขูใส่ไอ้ช้างแหม ตกดินก็มี ถืกหลังช้างก็หลาย เขียว อยู่ นั่นล่ะ ของฝันเก๋ แล้วเก๋ก็ตื่น ครับ ต่อไปเก๋ก็ตื่น อ่า หมอรวยตีซอยเด้อนะครับ ช้างก็คือ ช้างเป็นเก้าเนาะ หนอนเป็นหนึ่งเนาะ ตกใส่หลังช้างก็ 91 จ้ะ 16 ไว้สินะ จ้ะ 16 19 จ้ะ แต่ส่วนสามตัว จ้ะ หมอรวยตีซอย 491 461 น้องปอนบอกเลข จ้ะ 07 ตัวเดียวแขนๆ เพิ่นเคยบอกถืกเด้อนะครับ ก็อย่าลืมเลขเพิ่น จ้ะ เด้อ เออ เพิ่นเคยบอก จ้ะ ถืกอยู่เด้ น้องปอนน่ะ มื้อนั้น จ้ะ เพิ่นบอกถืกตัวใดเฮ้ยวันนั้น 77 77 เนาะ นั่นซั่นแล้วเนาะ เอาให้ได้ทั้งเลขแม่ทั้งเลขลูกเด้อมื้อนี้ แตกบนแตกล่าง ขอให้แตกเป็นจริงสามตัว ให้มันหมานนะเพิ่นเนี่ย โอ้ย ดวงเป็นใดดอก สิได้ก็บ่ได้ต้องเพิ่นจักเทื่อ อ่า วันนี้ให้หมาน ให้หมาน ให้รวยๆเด้อ สาธุ ครับผม ขอเป็นจริง ขอเป็นจริง สาธุ เฮงๆ เฮงๆ สวัสดี เออ จ้า สวัสดีจ้า ครับ สวัสดีครับ เอานะครับ เลขแม่เก๋ก็สุดยอดเนาะ เสียดายบ่ได้ลงให้นะครับ เพิ่นฝันว่าหนอนจอควายเพิ่นนะครับ วันโทรไปอยู่ เพิ่นติดไปเลือกตั้งนะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบ่พ้อกัน แต่ว่าก็ออกมาแล้วอีก 41 14 เนาะ เอา วันนี้เพิ่นก็ฝันดีอีกแล้วพี่น้อง ฝันเกี่ยวกับช้างครับ ก็คงจะเป็นโชคเป็นลาภ ฝันเห็นช้างน้อยตัวนี้นำใดมีโชคนำนั้นนะครับ วันนี้ก็คิดว่าก็สิมีโชคอีกคือเก่านะครับ สำหรับแนวทางของแม่เก๋ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับ ขอให้โชคดีมีชัย ร่ำๆรวยๆ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามช่องหมอรวยช่วยได้พารวยนะครับ แล้วก็ไอ้ปอกพารวยเด้อนะครับ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยสุขสุขคน สวัสดีครับ